مشتی حسین 62 ساله، ام مدت هر کشور فاله. باغ و بجار ده مشتی ره جان ننی، خواب و خوراک و سر و سامان ننی. جیجیر کره سوکوله نخوانده جی خواب، تا ویریزه ده جی شندره رختخواب، نیم ساعتی چک فدره دو پایه، بیلاوارث لاب جوان چی خوایه؟ لاب نخ فوخفته مشتی پایه. مشتی کره جان فدا خودایه. مشتی کره غورصه وره ده ترکه، مشتی هتو گبزه‌ای فترکه. ان چی سکه زندگی یا خودا، ان ده چی جور بندگی یا خودا؟ 60 ساله من غوطه خورم چول جه، حاجی کرا غوطه خورم پول جه. 60 ساله من هتو ذلالت کشم، مهمان بایه خانه خجالت کشم. می گاز ها چول کار جا بکفته، توپلاق جا می چول دوسو دکفته. می اون چوشه بازم بجار مره، بدتر کسم تو موبار مره. وخت جوانی که بکاشتی فسوخت، می ریشه هم سوخت سالان فسوخت. خیلی شوان گرسنگی بوخوفتیم، ژاندار ترس تو زگران جوخوفتیم. نزول‌خوران حاجی ببوستن همه، ای هم بغندی می خانه ماتمه. صد جا بوشوم می پسر زن غازی، چاره نوا آخر بوشو سربازی. اما زیادی خلق دنیایی، هتو گتربایی بو دنیایی. مشتی ویریشت خو کره جوا دوکود، ان نصف شب شیطان لعنت بوکود. گرده تا بیافه خو نفت باکه، یواش یواش تکان ده زناکه. زناک ویریز، خانه خلاص نهاره، چهار صبح و نهاره. مستی مگر، ننی الان بهاره؟ قبدن آب فان گرمه به، خو جان پیش‌پیش ده نرمه به. روز ستاره هنوزم سر نزه، جینجیرموس از خو خومو پر نزه. ایوان سر خو دکان دکانه، صبح نماز ده بجار سر خوانه. دستمال خو سر دخلا دوسته، ورزا لافند خو کمر باوسته. تاریک خولا پاورانه راه دره، معلوم نیه راه دره یا چاه دره. مشتی انه فلا کنه وانجایه، حتی اگر از نو به دنیا بایه.